İnsannıın gelecää ne olacek? Büünkü olaylara gözünü aç. After an earthquake killed An earthquake killed him. The climate catastrophe. International conflict. The war killed. Protests have started, are afraid of being unable to pay their energy bills. Everything has risen. Electricity has risen. How am I going to pay for food for my child? Haberleri okuyarkan sän en kötü sonuçlara hazırlanêrsın. Nükleer cenk, öldürän eni virus, dünneyi yok edecek kadar kuvetli kataklizmalar. Marian çukurunun dibindä pek büük bir basınç olacek. O basınç büük bir patlama getirecek. Bu patlamanın gücü dünnenin bütün nükleer silahlarını bir erä toplasak, binnerlän kerä taa güçlü olacek. Bütün bunnar dünnä bilimi eni öldürücü silahları geliştirmää devam edärkän olacek. Budur insannıın tüketici toplumu, para hem güçlü olmanın görmemişlii. Bu durumda bizi nasıl bir gelecek bekleer? Hiçbir geleceimiz yok. Bu durumu nasıl diiştirebiliriz? Milyardlarlan kişi bu soruşa cuvap arêêr. Biz artık korkmaa istämeeriz. Biz öldürülmää istämeeriz. Uşaklarımız acı çeksin istämeeriz. Biz ne yapabiliriz? Çözüm var. 10 yıldır halklararası toplumnar, dünnä bilim adamnarı, uzmannar bu temayı inceleer. İşledilär dä büük problemalardan çıkış yolu buldular. Bu iş dünnä topluluun kuruluş modelini diiştirmäktir. Bu ortalıkta para hem gücün olduu tüketici toplumun modelindän yaratıcı toplum modelinä yımışak bir geçiştir. Bu cenklerin bitmesi demektir. Bu bizim için hem bizim uşaklarımız için raat, korkusuz, gözäl bir yaşamak demektir. Biz burada çevriliş yapmêêrız. Burada ancak senin sesin lääzım. Artık milyonnarlan kişi katıldı bu işä. Sade sän yoksun aramızda. Aklından geçirdiin gözäl gelecek gerçektän dä var nasıl olsun. Kasım ayının 12-sindä "Global kriz. Kurtuluşumuz birliktädir" halklararası unikal onlayn foruma katılın. 150 dilä çevirilän bu forumun bütün soţial aalarda yayını yapılacaktır. Görevimiz, bütün dünnä bir neetin dolayanında birleşsin. Bizä yaratıcı bir toplum lääzımdır. Bu, dünneyi birleştirmää deyni bir şanstır. Sän dä katıl. Aklında olan gözäl gelecää reallaştır.